Cuentó nihánj aꞌmii cheꞌé da̱j guun ga̱a cataꞌ tuꞌva Yaꞌanj ga̱ Abraham a. A̱j cachén yoꞌ cataꞌ tuꞌva Yaꞌanj rihaan Abraham se vaa xnaꞌa̱nj ndoꞌo nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ Abraham vaa güii a. Tza̱j ne̱ a̱j guun chii nga̱ Abraham, ne̱ taj a̱ ꞌó taꞌníí soꞌ maꞌ. Cheꞌé dan nanó rá Abraham ga̱ Sarai, ne̱ cavii raa̱ ro̱j soꞌ da̱j quiꞌya̱j ro̱j soꞌ, ga̱a ne̱ caꞌnga̱a̱ taꞌníí Abraham a. Cataj Sarai rihaan Abraham se vaa coto̱j soꞌ ga̱ se‑mo̱zó noꞌ chana̱ cuꞌna̱j Agar cavii yoꞌóó Egiptó, ne̱ gu̱un noꞌ ꞌó nica̱ Abraham a. Ne̱ da̱nj quiꞌyaj Abraham, ne̱ nariꞌ Agar neꞌej a. Ne̱ 86 yoꞌ va̱j Abraham ga̱a caꞌngaa taꞌníí soꞌ síí cuꞌna̱j Ismael a. Guun rá Abraham se vaa xraj, ne̱ Ismael me neꞌej cataꞌ tuꞌva Yaꞌanj rque̱ Yaꞌanj man Abraham a. Dan me se quisíj Abraham 99 yoꞌ, ga̱a ne̱ caꞌmii Yaꞌanj rihaan Abraham, taj Yaꞌanj a: “ꞌU̱nj me Yaꞌanj nucua̱j caꞌve̱e quiꞌya̱j me maꞌa̱n rasu̱u̱n ado̱nj. ꞌO̱ ca̱nocóꞌ so̱ꞌ manj, ne̱ se̱ quiꞌyáá so̱ꞌ cacunꞌ, ne̱ nihánj me cata̱j ꞌu̱nj rihaan so̱ꞌ da̱j qui̱ꞌyáj cheꞌé so̱ꞌ á. Caꞌnga̱a̱ ndoꞌo taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ so̱ꞌ qui̱ꞌyáj, ne̱ natuna̱ ꞌu̱nj se‑chuvií so̱ꞌ, ne̱ ga̱a rque̱ roꞌ, cuꞌna̱j so̱ꞌ Abram, ne̱ síí chij gu̱un rej yuvii̱ me raj cata̱a nana̱ yoꞌ, tza̱j ne̱ rej rihaan nihánj cuꞌna̱j so̱ꞌ Abraham, ne̱ Abraham me raj cata̱a rej queꞌe̱e̱ xꞌneꞌ yuvii̱ a. Xnaꞌa̱nj ndoꞌo nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ so̱ꞌ qui̱ꞌyáj a. Qui̱ꞌyáá ꞌu̱nj ga̱ so̱ꞌ, ne̱ ga̱ nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ so̱ꞌ nda̱a vaa cataꞌ tuꞌvá ꞌu̱nj rihaan so̱ꞌ, ne̱ taꞌanj nij soj gu̱ún ꞌu̱nj ado̱nj. Ne̱ xa̱ꞌ nica̱ so̱ꞌ, tza̱j ne̱ natuna̱j se‑chuvi̱i noꞌ uún, ne̱ ga̱a rque̱ me se Sarai cuꞌna̱j noꞌ, tza̱j ne̱ rej rihaan nihánj me se Sará cuꞌna̱j noꞌ, ne̱ nana̱ Sará me raj cata̱a chana̱ gu̱un chij a”, taj Yaꞌanj rihaan Abraham a. Ga̱a ne̱ cataj Yaꞌanj rihaan Abraham a: “Ne̱ caꞌne̱ꞌ so̱ꞌ taꞌngaꞌ nee̱ man cunuda̱nj nij snóꞌo ma̱n tucuá so̱ꞌ, ne̱ nda̱a se‑mo̱zó so̱ꞌ a. Cunuda̱nj nij neꞌej quisíj 8 güii roꞌ, da̱nj qui̱ꞌyáá so̱ꞌ a. Ne̱ no̱ xcúún nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ so̱ꞌ quiꞌya̱j nij soꞌ da̱nj ga̱ daj a̱ neꞌej sno̱ꞌo a”, taj Yaꞌanj rihaan Abraham a. Ne̱ ga̱a ꞌyaj nij soꞌ da̱nj, ne̱ tihaa̱n nij soꞌ se vaa cataꞌ tuꞌva Yaꞌanj rihaan nij tucua̱ Abraham ga̱ nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ soꞌ a. Dan me se maꞌa̱n güii yoꞌ cuno Abraham snana̱ Yaꞌanj, ne̱ caꞌneꞌ soꞌ taꞌngaꞌ nee̱ man maꞌa̱n soꞌ, ne̱ nee̱ man taꞌníí soꞌ Ismael a. Ne̱ caꞌneꞌ soꞌ taꞌngaꞌ nee̱ man cunuda̱nj nij mozó sno̱ꞌo ya̱nj tucuá soꞌ a. Cachén do̱j güii, ga̱a ne̱ yáán Abraham rihaan taꞌyaa veꞌ tucuá soꞌ veꞌ mantá ga̱a caxu̱j, ne̱ niꞌya̱j soꞌ, ne̱ dan me se nicunꞌ Yaꞌanj a. Niꞌya̱j Abraham, ne̱ dan me se nicunꞌ vaꞌnu̱j snóꞌo nichru̱nꞌ rej ya̱nj soꞌ, ne̱ caꞌanj caꞌmi̱i̱ soꞌ ga̱ nij soꞌ, ne̱ cataj soꞌ se vaa caꞌna̱ꞌ nij soꞌ rihaan veꞌ tucuá soꞌ, ne̱ rque̱ soꞌ do̱j se chá cha̱ nij soꞌ a. Veé dan, ne̱ rqué soꞌ na naꞌnuꞌ nij soꞌ tacóó nij soꞌ, ne̱ rqué soꞌ se chá cha̱ nij soꞌ a. Maꞌa̱n Abraham rqué se chá chá nij soꞌ, tza̱j ne̱ quináj Sará rque veꞌ mantá a. Ne̱ ꞌo̱ síí caꞌnaꞌ me se Yaꞌanj me soꞌ, ne̱ ase vaa snóꞌo roꞌ, da̱nj vaa soꞌ, ne̱ cataj Yaꞌanj se vaa cache̱n ꞌo̱ yoꞌ, ga̱a ne̱ caꞌna̱ꞌ uún soꞌ, ne̱ asa̱ꞌ caꞌnaꞌ soꞌ, ne̱ ga̱a̱ taꞌnij sno̱ꞌo Sará, taj soꞌ rihaan Abraham a. Dan me se cuno Sará nana̱ caꞌmii Yaꞌanj, ga̱a ne̱ caꞌngaꞌ noꞌ a. ꞌO̱ se uchij me noꞌ, ne̱ se̱ caꞌvee caꞌnga̱a̱ taꞌníí noꞌ daj chiha̱a̱ míj, rá noꞌ maꞌ. Ne̱ cuno Yaꞌanj se vaa caꞌngaꞌ noꞌ, ne̱ cheꞌé dan cataj Yaꞌanj a: “Me cheꞌé caꞌngaꞌ Sará ga̱. Vaa rasu̱u̱n sayu̱u̱n ndoꞌo quiꞌya̱j Yaꞌanj, rá noꞌ naꞌ. Cache̱n ꞌo̱ yoꞌ, ne̱ caꞌna̱ꞌ uún ꞌu̱nj, ne̱ ga̱a̱ taꞌnij sno̱ꞌo Sará ado̱nj”, taj Yaꞌanj rihaan Abraham a. Ga̱a quisíj chá nij soꞌ, ne̱ cavii vaꞌnu̱j nij síí caꞌnaꞌ caꞌanj nij soꞌ, ne̱ caꞌanj Abraham ga̱ nij soꞌ taꞌa̱j chrej a. Ne̱ nda̱a rque veꞌ mantá yáán Sará niꞌya̱j noꞌ man nij soꞌ a.